اورٕ آیہِ أمِس وۄنۍ یہِ خانٛدارِنۍ بَتہٕ ہٮ۪تھ۔ کیٛاہ آیَس؟ بَتہٕ ہٮ۪تھ۔ بَتہٕ ہٮ۪تھ۔ ییٚلہِ بَتہٕ ہٮ۪تھ آیَس، تٔمۍ ووٚنُس، دوٚپُن، "ہَتہٕ ژےٚ کیٛاہ شُرۍ یورٕ آیہِ ییٚتہِ؟" دوٚپنَس، "ہَتَے چھَکھ نا بوزان؟ یِم سوٗزۍ قۄدرَتَن، یِم سوٗزۍ قۄدرَتَن۔ قۄدرَتَن۔" دوٚپنَس، "نو کیٛاہ قۄدرَتَن؟ مےٚ تہِ وَن۔" دوٚپنَس، "یِم ہبی ٲسۍ اَکھ بارُن اَپارِ دٔریاوَس، بیٛاکھ ٲسۍ یَپارِ۔ یِمَن اوس مول تہٕ یِم ٲسۍ تٔمۍ تٲرمٕتۍ، اَکھ بارُن تورُن اَپور تہٕ لوٚگُس تار۔ وۄنۍ تیراو واپس، اوسُس تارُن یَکھ۔ تٔمِس گوٚو مٔشِتھ کَنہِ ہَلَم تارُن۔ سُہ کھیوٚو منٛزَس گاڑِ۔" کیٛاہ کھیوٚو منٛزَس؟ گاڑِ۔ گاڑِ۔ سُہ ییٚلہِ منٛزَس گاڑِ کھیوٚو تہٕ یِم ٲسۍ وۄنۍ اَکھ بارُن اَپارِ، بیٛاکھ ٲسۍ یَپارِ۔ اَکھ ٲسۍ اَپارِ تہٕ بیٛاکھ ٲسۍ یَپارِ۔ مےٚ ہبی کٔر وۄنۍ کٲم، بہٕ ووتُس یوٚتَن، بہٕ اوسُس گُپَن رَچھان، مےٚ وٕچھ یِم بارٕنۍ زٕ تہٕ مےٚ أنۍ وۄنۍ یِم سۄمبرٲیِتھ، تورُم ہۄکھ تہِ اَپارِ تہٕ یَکھ تہِ، تہٕ چھِ وۄنۍ پانَس نِشی۔ تہٕ لہٰذا کٔرِتھ اَن وۄنۍ بَتہٕ، أسۍ کھٮ۪مو۔ أسۍ کھٮ۪مو۔ تہٕ لوگُکھ بَتہٕ کھیوٚن۔ بَتہٕ مۄکلووُکھ کھٮ۪تھ تہٕ شام وقتا ووت، چھُ وۄنۍ دۄہَس یِم گُپَن رَچھان تہٕ ترٛٲیِن وۄنۍ گُپَن کالچَس تہٕ وٲتۍ گرٕ وۄنۍ ترٛٮ۪شوَے مٲلۍ پوٚتھٕر۔ وۄنۍ بَنے نا أمِس یِم شُرۍ زٕ۔ دوٚپنکھ، "بہٕ گوس وۄنۍ مول، یہِ گٔیوٕ موج، تہٕ پٔکِو وۄنۍ گٔیوٕ تُہۍ میٛٲنی نِشی۔" ہُمو دوٚپُس، "اَدٕ کیٛاہ؟" تہٕ بیٖٹھۍ۔ چھِ یِم دۄہا دۄہا کٹاوان تہٕ اما أتھۍ سۭتۍ تہٕ یہِ چھُنا گُپن رچھان۔ کُس چھُ گُپن رچھان؟ یِہوٚے۔ وگے۔ تہٕ یِم شُرۍ زٕ گٔے بالینگ، یِمو دوٚپُس، "بابا، ژٕ کر کٲم، ژٕ چھُکھ وۄنۍ، أسۍ گٔے وۄنۍ بالینگ پہن، ژٕ چھُکھ وۄنۍ زیُٹھ، تہٕ لہٰذا کٔرِتھ ژٕ بیٚہہ وۄنۍ گری تہٕ أسۍ رچھو پانَے۔" دوٚپنکھ، "اَدٕ با گوٚبریو۔" کیٛاہ؟ اَدٕ با گوٚبریو۔ "اَدٕ با گوٚبریو، ییٚلہِ تُہُنٛد مشورٕ چھُ تہٕ گٔژھِو، مگر ہوش سانٕے رٔچھۍ زیو، یہِ نہٕ کانٛہہ چاروٲے پاروٲے رایہِ وٕ۔" دوٚپُس، "نا بابا، اَسہِ ناو رایہِ کٕہٕنۍ۔" گٔے، درٛایہِ۔ یِم ییٚلہِ صُبحَس درٛایہِ تہٕ سۄمبرٲیِکھ گُپَن تہٕ نیکھ رَچھِنۍ۔ یِم ییٚلہِ رَچھِنۍ نیکھ تہٕ وۄنۍ ووت کالچَنُک موقعہٕ، ترٛاوَن موقعہٕ گُپَن۔ برونٛٹھ ٲسۍ گوٗر نِوان گُپَن، پَتہٕ ٲسۍ کالچَس ترٛاوان۔ تِم ٲسۍ سۄمبراوان، سُہ گوٗر اوس سۄمبراوان گُپَن۔ کیٛاہ اوس سۄمبراوان؟ گُپَن۔ پتہٕ ٲسۍ کالچس ترٛاوان گۄڈٕنٮ۪تھ گٲون، ٲسۍ کران گرٕ وٲلۍ گٲون بنٛد، پتہٕ ٲسۍ ترٛاوان وژھٮ۪ن۔ یِمو ییٚلہِ، یِمن چھُنہ وۄنۍ گۄڈٕنیُکُے دۄہ رچھنس، یِمو ییٚلہِ واتنٲے، یِم ترٛاوُن موقعہٕ ووت، یِمو ترٛٲے ؤژھۍ تہٕ گٲو یِکوٹے۔ کیٛاہ ترٛٲیِکھ؟ ؤژھۍ تہٕ گٲو یِکوٹے۔ ییٚلہِ یِمو یِم یِکوٹے ترٛٲے تہٕ یِم زنان مۄہنی درٛایہِ، دوٚپُکھ، "ہا ہا، گوٗرۍ چھُ کوٚرمُت پنچر، أمۍ أنۍ خبر کتہِ کھٔرۍ جورا۔" یِمو رلٲے ؤژھۍ تہِ تہٕ گٲو تہِ۔ وۄنۍ چون گٲونٕے آز۔ کیٛاہ چون؟ گٲونٕے۔ بہرحال تہٕ اما ییٚلہِ کالچنُک چاونُک موقعہٕ ووت گٲون، کیٛاہ ووت؟ چاونُک موقعہٕ ووت گٲون۔ اما یۄس گاو اڑسیر چھِ دِوان، سۄ چھِ دِوان کِلوٗ۔ یۄس کِلوٗ دِوان، سۄ چھِ دِوان 2 کِلوٗ۔ سۄ گاو چھِ دِوان 2 کِلوٗ۔ جناب محترم، تہٕ چھِ وۄنۍ یِم دۄہا دۄہا رچھان گُپن۔ کیٛاہ چھِ رچھان؟ دۄہا دۄہا گُپن۔ گُپن رچھان۔ منٛزٕ گوٚو کیوٗنٛژ کالا، جناب محترم، ہوٚتہِ ووت ہُمِس جہاز رانَس ٹایم۔ کیٛاہ ووت؟ جہاز رانَس ٹایم۔ جہاز رانَس ٹایم خانٛدر کرنُک۔ کیٛاہ ووتُس؟ خانٛدر کرنُک۔ خانٛدر کرنُک ٹایم۔ أمِس ییٚلہِ خانٛدر کرنُک ٹایم ووت تہٕ یِمو کوٚر بندوبست خانٛدرُک۔ کیٛاہ کوٚرُکھ؟ بندوبست خانٛدرُک۔ بندوبست خانٛدرُک۔ تھاوتکھ یِم بندوبست کرنہٕ سۭتی تہٕ جناب محترم کٔر مٲنٛزِ راتھا پٲنٛزِ راتھا یِمو وۄنۍ تہٕ بہرحال وۄنۍ چھُکھ پگاہ خانٛدر۔ کیٛاہ چھُکھ پگاہ؟ خانٛدر۔ تہٕ مگر تیٚلہِ ٲسۍ انان کرٛنٛڈٕ زالنہِ غریٖبن غریٖبن۔ کیٛاہ ٲسۍ انان؟ کرٛنٛڈ زالنہِ غریٖبن۔ غریٖبن غریٖبن۔ اتہِ چھُ غریٖب زیادٕ پہن یِہوٚے گوٗرۍ گرٕ۔ کُس چھُ غریٖب زیادٕ پہن؟ یِہوٚے گوٗرۍ گرٕ۔ یِہوٚے گوٗرۍ گرٕ۔ یِم أمِس تہِ گٔے دپنہِ، دوٚپٮ۪س، "ہے وگیا، پگاہ کالچس ییٖزِ توٗرۍ کرٛنٛڈ زالنہِ۔" بہرحال، یِم شُرۍ زٕ ؤتھۍ أمِس مٲلِس، دوٚپٮ۪س، "ہتو بابا، کیٛاہ؟ ہتو بابا۔ ہتو بابا، ژٕ کوٚت گژھکھ وۄنۍ؟ أسۍ ہے وۄنۍ تیار چھِ گٔمٕتۍ، وۄنۍ گژھو أسی بارٕنۍ زٕ۔ کٔرِو تُہۍ آرام۔ کیٛاہ کٔرِو؟ آرام۔ آرام۔ ترٛاوتکھ تِم آرامس سۭتی۔ ہُم ؤتھۍ پگاہ پٔتۍ بٲے بارٕنۍ زٕ تہٕ درٛایہِ کرٛینٛڈ زالنہِ۔ کیٛاہ درٛایہِ؟ کرٛینٛڈ زالنہِ۔ جہازرانس چھُ نا وۄنۍ کرُن أمِس سۭتۍ خانٛدر۔ یہِ تہِ اوس بادشٲہی، یُس یہِ جہازران اوس، یہِ تہِ اوس بادشٲہی۔ بہرحال، تہٕ اما پاک کالچنُک موقع ووت تہٕ لوٚگ بندوبست اتہِ تہٕ زول یِمو کرٛینٛڈا وینٛڈا تہٕ کرٛینٛڈ دزان، تہٕ ہُہ چھُ بِہِتھ دارِ پٮ۪ٹھ۔ کۄس چھِ بِہِتھ دارِ پٮ۪ٹھ؟ مہرِنۍ، ییٚمِس سۭتۍ أمِس نِکاح کرٕنۍ چھِ جہازرانس۔ یہِ چھِ بِہِتھ أمِس سیٚدان دارِ پٮ۪ٹھ۔ ہُم چھِ کرٛینٛڈ زالان، چھِس دِوان زیُنا زیُنا۔ کیٛاہ؟ چھِس دِوان زیُنا زیُنا۔ آواز زیُن ہڑا ہڑا چھِس ترٛاوان تہٕ ہُہ تہِ چھُ دزان۔ اما ییٚلہِ وقتس وقت ووت، أمِس لۄکٹِس بٲیِس کھٔژ أمِس نِندٕر۔ کیٛاہ کھٔژٕس؟ نِندٕر۔ نِندٕر۔ أمِس لۄکٹِس بٲیِس ییٚلہِ أمِس نِندٕر کھٔژ، یِتھ کٔنۍ زَن تُہۍ بارٕنۍ زٕ چھِو، ہاں، ییٚمِس زَن کھَسہِ وۄنۍ نِندٕر، یہِ دَپہِ ژےٚ، "بایا، وَن دٔلیٖلا۔" کیٛاہ؟ تہٕ لٲج أمۍ بٔڑۍ بٲے أمِس وَنٕنۍ دٔلیٖل۔ کیٛاہ لٲجنَس وَنٕنۍ؟ دٔلیٖل۔ دٔلیٖل ییٚلہِ لٲجنَس وَنٕنۍ، دوٚپنَس، "اچھا،" دوٚپنَس، "اَسہِ ہبا اوس مول، بیٚیہِ اوس موج، مول نیوٗ تِمن شوٹھن یمن، موج نی برٛمن، تہٕ لہذا کٔرِتھ أسۍ ہبا لٔگۍ یور کُن۔ پتہٕ ٲسۍ أسۍ دٔریاوس پٮ۪ٹھ، یِتھ کٔنۍ اکھ بارُن اپارِ۔" کیٛاہ ٲسۍ؟ اکھ بارُن ٲسۍ اپارِ، بیٛاکھ بارُن ٲسۍ یپارِ۔ تہٕ جناب محترم، أمۍ ییٚلہِ دٔلیٖل مۄکلٲو بوٗزِتھ، تہٕ أمۍ کوٚر آلو یِمن اتہِ۔ دوٚپنَکھ، "یِم بَچہٕ زٕ أنۍہوٗکھ، یِم لٔڑکہٕ زٕ أنۍہوٗکھ یوٗرۍ، یِم یِم کرٛینٛڈ زالان چھِ، یِم أنۍہوٗکھ یوٗرۍ۔" یوٗرۍ۔ یِم نِیَکھ لٔڑکہٕ زٕ وۄنۍ بادشاہ بایہِ نِش، یۄس مہرِنۍ چھِ وۄنۍ۔ یِم نِیَکھ أمۍ سٕے نِش۔ دوٚپنَکھ، "تُہۍ ؤنِو مےٚ، تُہۍ کیٛاہ دٔلیٖل ٲسِو وَنان، تُہۍ کیٛاہ کَتھ ٲسِو وَنان؟" "بادشاہَم، أسۍ ٲسۍ نہٕ وَنان چون کِہیٖنۍ، أسۍ ٲسۍ وَنان پنٕنی کَتھا۔" دوٚپنَکھ، "نہ، تُہۍ ؤنِو سۄے کَتھ، یۄس تُہۍ وَنان ٲسِوٕ۔" دوٚپُس، "یِتھ کٔنۍ سَپدے دٔلیٖل، ییٚمہِ کَتھِ چھِ یہِ کَتھ۔ لہذا کٔرِتھ، ییٚلہِ أسۍ ٲسۍ کرٛینٛڈ زالان، ییٚمِس کھٔژ نِندٕر، أمۍ دوٚپ، دوٚپُن، بایا، دٔلیٖلا وَن۔ یا کاکا ووٚننَس، دوٚپنَس، دٔلیٖلا وَن۔ وَن۔ مےٚ لٲجِس دٔلیٖل وَنٕنۍ، تہٕ اَسہِ ہسا اوس مول یِتھ کٔنۍ دٔلیٖل، سُہ ہسا اوس، دٔریاوَس اَپارِ کَن تھوٚونَس بہٕ، تہٕ سُہ تریٛاو یَپٲرۍ، سُہ کھیوٚو گاڑِ، سُہ کھیوٚو گاڑِ۔" گاڑِ۔ تہٕ ترٛاوتَن یہِ کَتھا أتھۍ تھَسٕے، ترٛاوتَکھ یِم أتھۍ تھَسٕے۔ تہٕ بہرحال تہٕ گوٚو خانٛدرا وانٛدرا وۄنۍ۔ کیٛاہ گوٚو؟ خانٛدرا وانٛدرا وۄنۍ۔ تہٕ یہِ لٔج وَننہِ یہِ بادشاہ باے أمِس کٲشِر پٲٹھۍ وۄنۍ خاندارَس، جہازرانَس۔ دوٚپنَس، "یِم بَچہٕ زٕ تھاوہوکھ ییٚتی۔" ییٚتی۔ "یِم کَرن ییٚتی کٲما پٲما۔" کیٛاہ کَرن؟ ییٚتی کٲما۔ کٲما پٲما۔ تھاوتَکھ یِم کامہِ سۭتۍ أتھۍ۔ أتھۍ۔ اَما اَتھ شہرَس آو طوٗفان اَکہِ دۄہ، یا ؤری گوٚوا، 6 رٮ۪تھ گٔیا، 2 ؤری گٔیا، اَتھ شہرَس آو طوٗفان۔ طوٗفان گوٚو کٲشِر پٲٹھۍ یِتھ کٔنۍ اوترٕ واو تُلُن ییٚتہِ۔ تُلُن نا واو، کۭتیٛاہ مکانہٕ گِرے، واریاہ۔ توٗداہ پَش پھِرِن مکانَن۔ یِتھَے کٔنۍ آو طوٗفان اَتھ شہرَس تہٕ اَتھ دٔریاوَس لٔج گرٛاے، گاڈٕ لَجہِ شاٹَس۔ گاڈٕ لَجہِ شاٹَس۔ شاٹَس۔ أکِس جایہِ لٔج بٔڑٕے پَہَن گٲڈا شاٹَس۔ کیٛاہ لٔج؟ بٔڑٕے پَہَن گٲڈا۔ بٔڑٕے پَہَن گٲڈا لٔج شاٹَس۔ اَما اَمہِ شہرٕکۍ خلق گٔے سٲری ماز اَننہِ۔ کیٛاہ گٔے؟ ماز اَننہِ۔ ماز اَننہِ۔ اوٚن ساروٕے سیر، مَنُٹ، ترٛکھ، یَس یہِ اَتھِ لوٚگ، تٔمۍ تہِ اوٚن۔ اوٚن۔ أکِس جایہِ أکِس کرٛالہٕ سٕنٛدۍ بٲژ زٕ۔ کیٛاہ چھِ؟ کرٛالہٕ سٕنٛدۍ بٲژ۔ أتھۍ شہرَس منٛز چھِ أکِس جایہِ کرٛالہٕ سٕنٛدۍ بٲژ زٕ، یہِ کرٛال چھُ گوٚمُت بانہٕ کٕننہِ۔ کیٛاہ چھُ گوٚمُت؟ بانہٕ کٕننہِ۔ بانہٕ کٕننہِ۔ اَما ییٚلہِ اورٕ آو تہٕ کرٛٲج لٔجِس وَننہِ، دوٚپنَس، "ہَتو، گژھان چھُکھ صُبحٲے بانہٕ یٔٹا ہٮ۪تھ گٲمۍ گامَن، کھیوٚو گاڈٕ ییٚتہِ۔ گاڈٕ آسہٕ لٔجمٕژ شاٹَس، خلقو أنۍ ترٛکھ ترٛکھ، 2 2 ترٛکھ کیٛاہ تام ماز تٔمِس گاڑِ ہُنٛد۔ تہٕ ژٕ تہِ آسہِ ہٮ۪کھ ییٚتہِ، ژٕ تہِ اَنہِ ہٮ۪کھ ماز ترٛکھا۔" دوٚپنَس، "ہَتے کینٛہہ پَرواے چھُنہٕ، یِم یَژھان میٛانہِ قٕسمَت آسہِ، سُہ ہَن آسہِ تٔتھۍ۔ ژٕ دِتہٕ اَتہِ تَبرا یُکنُے، وَلہٕ بہٕ گژھٕ، بہٕ تہِ وُچھٕ آسہِ ما کینٛہہ۔" أمۍ ہسا پِلنوو أمِس تَبرا۔ تَبر چھِ وَنان مَکَس، دیُتنَس مَکھ اَتھَس کٮ۪تھ، کرٛال ووٚتھ تہٕ درٛاو۔ آ۔ اما ییٚلہِ توٚت درٛاو، نزدیٖک پہن ووت اتھ دٔریاوس نِش، اتہِ وُچھ نا یہِ گاڈ لٔجمٕژ شاٹس۔ آ۔ أمۍ تُل ماز پاوا، دوٚپُن، "نہ، ییٚمہِ اندٕ آسٮ۪س اصل یتھ لڑکہٕ ہنہِ پشس۔" أمۍ ترٛوو امہِ مکُک دب اتھ۔ دوٚپُن، "وۄنۍ ژٹس بہٕ یہِ ہن، اتھ آسہِ ماز اصل۔" أمۍ ییٚلہِ دب ترٛوو، اتہِ گٔے آواز۔ کیٛاہ گٔے؟ آواز۔ تبر متو لایتو ہاو تبردارو، یتھ منٛز چھِو بندے خدایے تُہۍ ہاے۔ أمۍ کرٛالن ییٚلہِ بوٗز یہِ ژوٚل، کرٛال، ژوٚل۔ یہِ ژوٚل واریاہَن دوٗر۔ دوٚپُن، "نا، اَتہِ گٔیہِ یہِ آواز۔" آواز۔ "بہٕ دِمہٕ ہا بیٚیہِ کَن، یہِ کیٛاہ دٔلیٖلا ٲس؟" یہِ پھیوٗر واپس۔ کیٛاہ پھیوٗر؟ واپس۔ واپس۔ ییٚلہِ یہِ واپس پھیوٗر تہٕ ووت بیٚیہِ اوٚتھس۔ أمۍ ترٛوو اکھ دب تہٕ کینٛہہ نہٕ۔ دوٚیِم دب ترٛووُن، اَتہِ گٔے بیٚیہِ آواز۔ کیٛاہ گٔے؟ بیٚیہِ آواز۔ بیٚیہِ آواز۔ دوٚپنَس، تبر متو لایتو ہاو تبردارو، یَتھ منٛز چھُے بندے خۄدا یہِ تہٕ ہاے۔ أمۍ ژوٚٹ وۄنۍ یہِ وارٕ وارٕ۔ دوٚپُن، بہٕ وٕچھٕے، یہِ کیٛاہ چھُ؟ یہِ کیٛاہ چھُ؟ أمۍ ییٚلہِ اَکٮ۪ن ژوٚٹ وۄنۍ وارٕ، بنووُن اَتھ اوت ہیوٗ، اَتہِ وٕچھُن داڑِ چھَجہِ کٔرِتھ بچہٕ ہنا۔ کیٛاہ وٕچھُن؟ داڑِ۔ أمِس دٲڑ ہِش تہٕ مگر بچہٕ ہنا اَتھ منٛز۔ کیٛاہ؟ بچہٕ ہنا۔ أمۍ کوٚڑ یہِ وارٕ وارٕ نٮ۪بر تہٕ یہِ چھُ کَتھٕ کران۔ کیٛاہ چھُ؟ کَتھٕ کران۔ کَتھٕ کران۔ أمۍ ییٚلہِ کَتھٕ کران چھُ تہٕ بس، أمۍ تُل تہٕ نیوٗن گرٕ۔ کیٛاہ نیوٗن؟ گرٕ۔ بیٚیہِ تُلُن ماز سیرا تہِ، واتنووُن کرٛاجہِ، ووٚنُن، دوٚپنَس، تٔے، اَسہِ ہا دیُت قۄدرَتَن، یہِ درٛاو گاڑِ ہِنٛدِ شِکمہٕ منٛز یہِ بَچہٕ، مگر ییٚمِس چھِ دٲڑ، یِمو کاسنوو أمِس وۄنۍ یہِ دٲڑا وٲڑا۔ بَنیو نا وۄنۍ لۄکُٹ بَچہٕ وۄنۍ یہِ۔ آ۔ اما یِم چھِ وۄنۍ دۄہا دۄہا کران، یِم چھِ أمِس وۄنۍ رَچھان۔ بَنیو نا وۄنۍ یِمَن یہِ نیٚچوٗ۔ کٕمَن؟ یِمنٕے کرٛالَن۔ کرٛالہٕ سٕنٛدٮ۪ن بٲژَن دۄن۔ یوٗت نہٕ ہُہ دۄہَس ویٹھان، تیوٗت چھُ راتَس۔ یہِ چھُنہ ژَکہِ بوٚڑ مٔہنیوٗوٕے۔ تہٕ یہِ کھیوٚو نا گاڑِ، یہِ چھُ آمُت وۄنۍ نِکَن نِکَن۔ کیٛاہ چھُ آمُت؟ نِکَن نِکَن۔ نِکَن نِکَن۔ بہرحال، یِم ترٛاوتَکھ أتھۍ تھَسٕے۔ بادشاہ گوٚو مٔرِتھ اَمہِ شہرُک۔ بادشاہ کُس اوس؟ جہازران۔ یاد چھُو نا، یاد ٲسِو تھاوان۔ بادشاہ کُس اوس؟ جہازران۔ جہازران۔ یہِ گوٚو مٔرِتھ۔ کیٛاہ گوٚو؟ مٔرِتھ۔ جہازران ییٚلہِ مٔرِتھ گوٚو، منٛزٕ گٔے دۄہ جوڑا گوٚوا، دۄہا گوٚوا، ہفتہٕ گوٚوا، اَتہِ گوٚو اعلان، ہے، سٔمِو سا سٲری، ییٚتہِ چھُ بادشاہ بناوُن۔ کیٛاہ چھُ بناوُن؟ بادشاہ۔ بادشاہ۔ بادشاہ ہسا بنہِ سُے۔ کُس بنہِ بادشاہ؟ ییٚمِس ہسا ہوٚس کرِ سجدٕ تہٕ پٲز بیٚہٮ۪س نمس پٮ۪ٹھ۔ نمس پٮ۪ٹھ۔ تہٕ مٲدانا چھُ اتٮ۪ن بوٚڑ بارٕ مٲدانا، یِم بیٖٹھۍ سٲری أتھۍ منٛز لٲنہِ لٲنہِ صفن منٛز۔ تہٕ ہُم ؤتھۍ دِوان چھِ نظر، ہوٚس کس کرِ سجدٕ، ترٛووُکھ نا ہوٚس تہِ یَلہٕ، آ، تہٕ پٲز تہِ یَلہٕ۔ ہوٚس کس کرِ سجدٕ تہٕ پٲز کس بیٚہہِ نمس۔ نمس۔ سُے بناوہون بادشاہ۔ اما یُس ہوٚس چھُ پھیران صفہٕ پتہٕ صفہٕ۔ کیٛاہ چھُ پھیران؟ صفہٕ۔ یِمو دِژ صفہٕ، کٲشِر پٲٹھۍ لٲنہٕ۔ یہِ چھُ پھیران لٲنہِ پتہٕ لٲنہِ تہٕ پٲز چھِ پیٚٹھۍ کِنۍ پکان، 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 مگر ہُتہِ ووٚن کرٛاجہِ کرٛالس، دوٚپنس، أسۍ تہِ گژھو۔ کیٛاہ ووٚننس؟ أسۍ تہِ گژھو۔ کیٛاہ؟ أسۍ تہِ گژھو۔ أسۍ تہِ گژھو۔ تتہِ بناین از بادشاہ۔ کیٛاہ بناین؟ بادشاہ۔ بادشاہ۔ دوٚپنس، تی ہا؟ دوٚپنس، اوا۔ یِم تہِ چھِ أتھۍ أکِس صفس منٛز، أکِس لٲنہِ أکِس منٛز۔ ہُہ چھُ پھیران ہوٚس وۄنۍ صف پتہٕ صفہٕ۔ اما ییٚلہِ اتھ صفس نِش ووت کرٛال سٕنٛدٮ۪ن بٲژن دۄن نِش، ییٚتٮ۪ن یِمن بچہٕ چھُ سۭتۍ، یہِ پنُن کٲشِر پٲٹھۍ نیٚچوٗ وۄنۍ، ییٚلہِ اوٚتن ووت ہوٚس تہٕ أمۍ دیُت سجدٕ۔ کیٛاہ دیُتُن؟ سجدٕ۔ پٲز آو، سُہ بیوٗٹھ نمس۔ یہِ کس بیوٗٹھ؟ أمۍ سٕے بچس۔ کرٛالہٕ سٕنٛدِس نیٚچوِس، وۄنۍ کٲشِر پٲٹھۍ۔ کس؟ کرٛالہٕ سٕنٛدِس نیٚچوِس۔ کرٛالہٕ سٕنٛدِس نیٚچوِس۔ یہِ ہسا نیوٗکھ أمۍ سُنٛد نیٚچوٗ تھپھ تھپھ دِوان تہٕ یہِ واتنووُکھ پادشاہ دربار۔ کوٚت واتنووُکھ؟ پادشاہ دربار۔ پادشاہ دربار۔ ہے، کُس ہا بنیو ییٚتہِ بادشاہ؟ یہِ بنووُکھ کرٛالہٕ سُنٛد نیٚچوٗ وۄنۍ بادشاہ۔ بادشاہ۔ جناب محترم، کرٛالہٕ سُنٛد نیٚچوٗ بادشاہ بنووُکھ تہٕ یِم ییٚلہِ دۄہا دۄہا چھِ کران، منٛزٕ گوٚو اکھ دۄہا۔ اما یِم ییٚلہِ مِٹے، دۄہ زٕ گٔیا، ترٛےٚ گٔیا، ژور گٔیا، یِم مِٹے وۄنۍ پانہٕ وٲنۍ۔ ہُم وۄنۍ گوٗرۍ سٕنٛدۍ شُرۍ زٕ تہِ، یِم چھِنہ خدمتس اَتہِ۔ اوا۔ ووٚنُن خانٛدارس، دوٚپنس، کیٛاہ دٔلیٖلا وَن تہٕ۔ کیٛاہ ووٚننس؟ کینٛہہ دٔلیٖلا وَن۔ کینٛہہ دٔلیٖل۔ دوٚپنس، کیٛاہ وَنے ژےٚ بہٕ، یِتھ کٔنۍ اکھ دۄہا سپدیو، بہٕ تریاس یِتھ کٔنٮ۪تھ، یِتھ کٔنۍ گوٚوُس واقعہ، سیٚدیوس بہٕ دٔریاوس، تتہِ کھیوٚوس گاڑِ۔ تہٕ پتہٕ سپدیو یِتھ کٔنۍ واقعہ، آز بہٕ اوسُس بہٕ گاڑِ ہٕنٛدِس شِکمس منٛز، تتہِ آو کرٛال۔ دوٚپنس، اچھا، یِم بچہٕ زٕ؟ دوٚپنس، یِم بچہٕ زٕ گٔے تِمے، یِم زن گوٗرۍ گرِ ٲسۍ، یِم چھِ پتہٕ گوٗرۍ رٔچھمٕتۍ۔ تہٕ ہُہ ووٚژھُکھ، دوٚپنکھ، بہٕ گٔیس سۄے، یۄس زن تُہۍ پرٛاران ٲسٕو، یِتھ کٔنۍ سپدیو واقعہ۔ سمے وۄنۍ یِم پنُن عیال۔ عیال، یہِ خانٛدار تہِ، خانٛدارِنۍ تہِ تہٕ نیٚچی زٕ تہِ۔ نیٚچی زٕ تہِ۔ کیٛاہ؟ سمے یِم ژۄشوے۔ کیٛاہ سمے؟ ژۄشوے۔ ژۄشوے۔ کران چھِ بادشٲہی۔ کیٛاہ چھِ کران؟ بادشٲہی۔ بادشٲہی۔ کرٛال اوٚنُکھ تہٕ بنووُکھ ؤزیٖر۔ کیٛاہ بنووُکھ؟ ؤزیٖر۔ ؤزیٖر۔ گوٗر اوٚنُکھ، بنووُکھ کوٹوال۔